Mabe ave o. Ngaowe cho hoe ra tha e. Para kebele he to de. Second bout pu hai in favor of Green Belt. Information haina nou, ni hinou chairman secretary modama PNU, LNU hinou, any organization hinou chairman secretary, president secretary, samata vede sele zale hinou, stage hinou ko biwe jibi hai pasa. Ni tara le hinou, chairman secretary modama, president secretary modama, organization tara le hinou, president secretary, executive member tara le lawo le hinou ko stage hi ko stage modama stage pa hi chair do khabi ko biwe zakala. Thank you. Isümai puna pino Vicky. Vicky. Ala ichanamai puna pino Bune Sane. Bune Sane. Hao ta na bi de. Di pole ha. Di le mole. Di pole, di mole. Ai nu po na bi de. Di pole ha, di le mole po da in favor of di le mo. In favor of Green Belt. Pora bi Sane wi de. Bi Sane, bi Sane. Ai, a kya chang ga. Kau bat che kau ba ma ne. Ne pora dau. 1 kilo black top ve mo no di vai le mo no Shaktiman ta jora. De kau no le no khai pa lo lu ta. Ngai la la no. Nile mai polo da ta ta. Nga nga lu hem de sa sa lem de no it tai le hi. Shaktiman ta ja ben ta. Le Paul mo ja le. Le Paul mo ja le. Malia kaho bo de lu ga. Minute asüre pe mo asü de le ma hainu. Bye bye so we blai na. Second bout pe ha in favor of Inu Mamu de sele za. Second bout pe ha in favor of Red Belt. Maki result ha de. Win ha de asü sü ke 3-3 each. Draw no 4-4 each. Sanu. Isümai puna pino Tennyson. Ichanamai puna pino Racho. Changiwa Racho. Hao ta na bi de. Second bout pe ha hao ta de. Sa, second bout pe ha in favor of Green Belt. Loser nou pu ve de. Judge mai ve decision tha pe nou. Isümai puna pino Savio. Ichanamai puna pino Bijoy le. Bijoy le. Senior trucker mai le de. Che il ta tu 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 de ne ha, pai kha no tu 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 de te de, beating ta bin bu lo po. Ina ha no tu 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 de la. Ile bi music chair ya. Download tai pha le. Mai nu thu ba re download thu jo. Ia le phi, khua tung la na la phi, he de. First bout bu ha in favor of Green Belt. Za wei be, nga wei be. Tai pai nu kau ju na, za wei ju kau kau lu de. Second bout hao ta de. Phone bu me. Phone bu me. Second bout in favor of Green Belt. Bezule we de bezule. Ichanamai pu we de. Ichanamai puna pino Jacob Pauveo. Isümai puna pino Hitler. Hitler the Great. Isümai puna pino Hitler the Great. Pi hai de. First bout we have in favor of Red Belt. Second bout hao ta be de. Second bout we have in favor of Green Belt. Vavai mai to nileve comment ale kutia judge hi comment ale kutia pe throw in sola moe pe lai sola moe judge we decision hai no final and binding. Sa green. Umpire mai to we decision no final and binding bai vavai mai to outsiders mai to nileve comment ale hai lai thumu jakal le. Chu hai sümai hai ichomai pua nu be. Isümai puna pino Vile. Vile. Ichanamai puna pino nane Sodu. Sodu. Sodu and Vile. Pina ko de khain pora ga ye na be. Ngau do ngau do mo. First bout in favor of Khaini pora kai pu. Sodu de, Sodu. Rai do sü moe, po do poe. Lu pao la ga le nu pu ha jin pu jo ta ke a hai pa ve. Hai live ju me to, hai to la pi ju vi ho, pi no, pi no, no pi ju vi sa chat message hi. Acha, second pi hai in favor of Green Belt. So do we kide? Icha na mai puna pino san hang out ne. John. Landscape hi. Isü mai puna pino John. Dark phu pha len chua i. Let me try that. John 3:16 pi. Le kau pi hai sümai hai chana mai puan pi. For God so loved the deep home pi ma. Landscape hi dark phu ta pha le nu choi. Ne le ka de le no. Statue ta bai na, ne ba. Poi ta de mo. Te mai ngau sim cha. Statue dang ha che tai to kala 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 de le. Poiza ndia kala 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 la. First bout hai in favor of Red Belt. John 3:16 pi vei de. Hai landscape pi zu vei hi vei. Landscape pi nu clear vei hi vei. Second bout hao ta ka le de na. Sa la ka khu ke le le. Okay, okay. Landscape. Statue ta ha ka de pi vei. Pi vei po nu hai da la pa. Le ko ko pa hai de. Le ko ko pa de. Ha le pa hai de. Le ko ko pa hai de. Ha le pa hai de. Ni amber no. Sole talu lo. Sole talu lo lo hu eh. Pi vei pi second bout pi a po che no. Third bout pi po ta de. Silavei ni no pause landscape zu vei hi lo ho landscape mo no hai la pi no zu vei ge. Parallel pi zu vei ho landscape pi no zu vei ge type so to la ba le. Cho me ha de ha le pa de le ta de le ta de. Le ta de. Second bout pi hai in favor of Red Belt. Landscape pi vei ho hai de la pi no vei ngai. Hai de landscape de. Vavai ni ve buju sheme to. La pi no. Nile mai dajo ve vunu mai dajo pola ju mai wrestler mai tanu dajo ve vunu hana hai ile pe hi confirm so well time allotment hai ile police. Clarity pi vei ho. Mai dajo ve ga ju pe hai register so tali hi ile confirm so well ju hai pause. Vavai ni ve buju ni me to sheme to nile mai po ju mai ni mai hai jo ve ju hai list no ile hi report po ju za kal lai. Mai pola pha punu time hai allot so lai. Okay, landscape is better. Isu mai puna punu Povise. Ichang mai puna punu Tapuna. First bout hai in favor of Green Belt. Tapuna hai pe thang no ga le za ha le na eh. Povise pi hai ito zone ke pi puji thawe no hai sum ke ne. Wait, wait. Okay. Second bout pi hai in favor of Red Belt. Wait, ni mi message ngau de. Tungam, Oinam, Lai, nile to hai, mai dajo ve vunu, list no confirm so zakal lai. Tungam, Khumai, Lai, alia, Oinam, nile mai dajo ve vunu, confirm so zakal lai. Isu mai puna punu, Vuiki. Ichang mai puna punu. Hene leo. Portalo, it's not, it's not clear. It's not clear, but alia, Vuiki. For some of the interest, Vuiki pi henu. Some of your interest. Povise so lai. Thank you for watching. Watching from Senapati. Ne ha, i mai ke ha ma tsu ke pang ha. I tano mai na, na piji hai leo le. Han leo, ale pi su mai piji ngai de. Silawei, if you are listening, if you are watching this, please share this link to Mo Kennedy. Please share this link to Mo Kennedy. Ni Silawei, sa ka ni Silawei. Ta po jo jo ma le du ha le ba. Cha bo le po jo po la ma. Ko re tu du mo zu. Ni ha ni le pe ma. Oh my God. First bout in favor of Green Belt. Potu mo lai juma lebe. Potu mo lai juma lebe anu kiwi de. Mr. Henry Liu. Henry Liu with the first bout, huh? Oh my God. Te ke ba. Mai jo tao be. 50-50 ke pui wele be mai le be dai be arama. Second bout in favor of Green Belt. Isu mahi papa ngau ja le be. Nilebe ha makai 25 khede le za. Shoza sabula ta tha. Ta tha ngari. Ngari metal. Taile puja sala. Tanu ngari metal. Get ready, bibli zakalo la. Chu hai mai kichao pita nu bide. I seme puna bino shanga. I chana mai puna bino Kaiwai te. Kaiwai. Phakong shi wei. Referee hai de. Change on bide. Referee hai de. Ice done. First bout hai de in favor of Green Belt. Second bout, potong na bida. Shangao, ala ka dai, pi na puang be. Second bout, hana ha in favor of Green Belt. In the interest of Zedale, chat message mute sokaide. Makicha go bin chenu be, makai ngo de le sa samna hai. Pui shuo sob le. Sanu ta thai, ngari me dawa. Ready hi be le sa kolo le. Pone ke, pone no lo pasa le mala ke. Nile lo tali pula mo bele. Icha na mai puna pinu, ngalo Krizo. Ngalo Krizo. Isu mai puna pinu, Hitler the Great. Hitler pi. Ido ngalo mo de no, ngalo Krizo pi he, pi pu he de dao po shu do le. Zita shu do le. Ana hai pi pu zita mla he. Zuwe hai no tale ta tam sa de ngao le bla phai. Ta bla sa si ba pha de so da in so da. David. First bout pe hai in favor of Red Belt. Nija humai te ja dena tai da tai kha he phu fa le he. De ko ja den de he. Acha, second bout pe hai in favor of Red Belt. Sumai na wide. Isu mai puna pinu Tennyson. Isu mai puna pinu Tennyson. Ichana mai puna pinu James Vailune. L James Vailune. Acha. First bout pe hai in favor of Green Belt. Second bout pe hai hao da la le. Break pe de. Hao da de. Acha, second bout pe hai in favor of Green Belt. Ichana mai puna pinu Jacob Powell. Powell. Isu mai puna pinu John. John 3:16 pe. Hao da de, first bout pe hao da nbe de. Mai kali ko bi pota na bide. Mai atal bide. Acha, first bout pe hai in favor of Green Belt. Taku. Second bout pia hao ta le de no. Duke de, free de. Second bout pia po no bia. Ke bo no, so he kepo, he bia no kepo no bia de. Acha, second bout pia hai in favor of Red Belt. 50-50 each. Isumai puna beno, Poise. Ichanamai puna beno, Dane Dosolu. Mo ki mai shima mala chuchu. Ichanamai ki chairman na Dosolu pu de hai. Dane Dosolu. Acha, mai do makai li poke de, ano, makai ngo poke bela, tapi no kale tai beno result pui bela. Baki la mai, kale kai ngo che de be pui be bela ya. Hao ta no be de. First bout pe hai in favor of Red Belt. Second bout. Pota hanam bide. Second bout pe hai in favor of Red Belt. Juwe 2024 Chanamai Lupao hi. Ne sashu news ale. Ne sashu news ale. Chanamai na le mai ale tsudo mai meno prize ho ji pai hino. Wa bai ni bia biju shemai. Detsu sa biju, kiko gi naba sa biju, ni mengi ni kwa biju. Dazu Maiko, dazu Maiko, tana peno, le sashu no, Juwe Chanamai Lupao hi, sana the ha le donor son be, le shino, mai shin ba tao ra le kon le. Pe ha dawa so ge le zo, Manipur University hino, MU hino staff ma le. Peno, le sashu no Juwe Chanamai Lupao hi. Na le Chanamai CNTM mai to no prize ho de na la le no peno. San the ha le donors to pe an be. Pe ka lo hai pa an be. First bout pe in favor of Red Belt. Panga tai jo ale. Habe haji shalom pu po de. Icha mai pu na pu no. Taisho na velu. Is mai pu na pu no. Shanga. Shanga. Second bout haina ha in favor of Red Belt. Makaisü tan bide, kadai kai ngong kija de, aha bide. Ichana mai puna pino. Luna oni mai Luna. Luna oni mai Luna. L oni. Ele ta hai. Ta piji chuho ji mai Luna lo hai. Ale piji no. Hitler the Great pu. Acha. Vawe nambe abi meto nile kime ai pailo dalo. Arena pailo dalo ke juvle ze kalo la ke hai se le za. Nile thalo jingao la mo ai chunu ho pailo dalo ke juve pe pa pa son be. First bout pe hai in favor of Green Belt. Second bout hana in favor of Green Belt. Is samana to hi mai last mai alia last akhai zonu. Hana pochele de bega Ngari me to chance puise sola. Ngari me to nila get ready bibuli zo kalo lai. Ichana mai puna pino halu ne tapu ne. Is mai puna pino Tennyson. First bout pu hai in favor of Red Belt. Tennyson. So, second bout pu hai in favor of Red Belt. Ichana mai ala Saranamai samai. Poche haina akhai zola. Result zünou kalo shode. Changnomai win 10, draw 7. Saranamai win 8, draw 7. Makai ngo go po keju. Mai bisi no. In pao pao la be ni le rai ni sülbe de. Kalo shode. Kima kama sa biju sumai to nile mai la pu khai ta la mo ai. Khai ta de sele mai le nu san the ki ki bu la. Nile ji hai ra khai du khai de. Nile ni ke ji hai da hum pu nu san the ki ki ta bu la zeno. Dosho nu. Para la tao le, sora bi hia, dosho nu tama tala hia, zeno. Nile kima taosho tu la le za ha thailao hi, youth office hi, taosho sauda hia. Zebia sauda hia, zeno mai la pi tala mo. Mai la tali shi. Changnomai para la chemi hia, hainu chemi hia. Dosho vi para la tao le bi hi, thabe no, nile kima, pi mai la tala mo, bi ha paosan be. Taosho darkha ve, zebe darkha ve. Volunteers mai tao nile lisi no samana tao ya. Receive solo no sako nga huli za kalo lai. Ngari Raidulamai. Ngari Raidulamai versus Changnomai. Kima kama sa biju ma. Thapia de tsasa biju Ngari mai le hai tapa. Ji pao la vili za kalo lai. Yu Ngari mai tao mai le, lesi na hai pa ji. Pawi ji mai le, pawi le za kalo la, hai no papa san be. Juwa busmin paipel bade ma la pe pore ma ha bade ma hai ju mi na. Zünu shoke. Chao ne shoke. Mini a hale dono ku chao la zü la mla. Chi potang ne kale. Hao ta de sho pe ma la chao chao le she zü zü le she. Ngari me talon. Chi ile umpire. Referee pu pu la pe ha. Ti leo. Ti leo, pure ha veteran wrestler mai le. I rai mai pu pino Maso. Ichana mai pu na pino Kaji Roso na. Maso, Maso. Oh, acha. Vocal to to ai cha. Nila to ne la. Nila masha bi pa bi o pa bi jo. Masha ma ja. Mane khela pa wi ga. Nile masha la wa. Rowe, John le Peter kanya, Rowe, male, thank you, thank you. But it's not clear. Takuba. Clear mo anu, sa tama nile interest donu. Sako point of a life ta jo ya. Sa si tu ngi wi de. Zo, nile zo, mo so a. Zo thai ni. Thank you, Rowe, thank you. Ra ro wi zo la. I'm not the one eating, are, Revenson. Tu bizo, oh, mic hinu tu di. I'm not the one eating, okay? It's from the mic. How to have it there? Acha, first bout pe hai in favor of Red Belt. Papa Sibu advertisement. Ho pelo Red Bull kade. ORSL pu kade. VV kade. Acha, second bout in favor of Red Belt. ORS, food, coffee, mucha, ta ta le zua ho pelo umbrella le hina lai tu na dai pha hina bebe. Darka ke tai na ke. Samonu ta ke dawli za kalola. Acha, ire me puna pino Masan. Masan. Le Maso le hede, taino antu pede Masan. Chepino Saudu. James. Nanu Saudu. फोन लाया। मेरे को 2 GB रिचार्ज करे तो। नेट, इंटरनेट। Airtel. 60960. Le pora pe jina Maso le, chi pona pe jina Masan. Net pack hao de, net pack. Male hi recharge so le nu poi. Chu so tu la. Te James. Pota nu bide. Inu rawa mle mai so jinu so so ba de. Chiza baji ha odu ta ben kale ho ta kele mo nile. Tainu zubi so zuri ba na he. Minute asü le pui bla. Po po no mai la rai tu mo. Na na kale mo de le minute asü de pe ga. Ni ha. Tainu pui ba pha no tau la. भाई, मिला कि नहीं? Ni ha te le jo, tai le ta jo ve. Ni ha re thu khai mo, tai le te ta ha ve. Recharge is done, guys. Don't worry. I'm gonna continue if you guys are watching. Minute ahai ta nou bide. Neve minute ale bide. First ever record la. Poje ni hai mo para ka la. Khana ko dikhile 50-50 jilu ni. Taile tamo phasu no me so bishwa taile tabo de. Tit, tit, tit. Taile countdown sa. Taile chede. Tit pade. Ni ha kale no. Ma chi kya lo po bo. Ni ha be ji do ro tu ga de no point la hai. Irai me puna puno Thotcham. Ichana me puna puno Sheza Lemuel. Ba la ba khide. Chuvi da le pui mo pha sha, mai su taba dia rao to baba. Ni ve khako ha jo be, ha ra ha jo ku dia sa jo pa pa no. Ma ke me ya pong a le za ka lo le. Hao ta de. First bout we have in favor of Red Belt, Thotcham. Second bout pui hao ta de. Hao ta de. Pui hao re so bile. Irai me dao ye la. Nele ji la. Kui ba le mo ha pa tu le mama de pui jo. Inu pao mama re, re ma inu re ze be shule. Second bout we have in favor of Red Belt. Ning we lu choko de. Ichang ga ngu da ha da la bi mo shi. Irai me puna puno Roxon. Ichang me puna puno Kaveo. Oh, it's 11, recharge is done. Okay, recharge is done. Don't do that. Roxon ho be kai ju ko e pha so e pi. Bai ma shi vi ga e pha so ya lo po hai hon de sha lo nu chu hai. Pi lo ju ke a ja ra mo hai de. View to a ere hu ve vambe. First bout hai pota na bide. Roxon na bia khula de, so le pi ha jin rock le chu na bia ta bia khula. First bout hai in favor of Green Belt. Wrestler mai to hi pausung aja le. Ni le lu po ta le hi. Ba ring khai de, necklace ta, tu ta khai de. Lisino. Poma deno phawe o, keme kama daji lebe ja lebe. Ring, ba tu, ba ring, ala tu, necklace. Hata ha, no lugi sho, pe ha papa san be. Second bout hai hau ta na bide. Sa, second bout pe a chain na bide. Ha, chu second bout pe ha Green Belt. Green Belt na bale be. Sa, Irai me pu beno, Daopu. Daopu. Ichana mai puna beno. Thao la sa ma ha la nga e. Ma sa la nga e. Daopu, ala Ichang na puna pino, luna ondi, mai luna. Acha. Hao ta la de, hao ta la de. Hao ta de. Sorry, I pick a call. Emergency call le venu pick so de. Chu Ngari Raidulomai versus Chonamai poe. Ngari Raidulomai versus Chonamai. No more Saranamai. Saranamai poe him de. First bout hai in favor of Red Belt. Daopu. Second bout ho ho gan bu de. Acha, second bout in favor of Green Belt. James. 50-50. James. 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 Ko phok ko dai. Thailand mene pi hai, poto mo khe, poto mo khe, police mo khe khe le. Tama ilen ju hai, po hai so khe. Iraimai puna pino recovery. Recovery. Ichanamai puna pino Thaikho tao. Na be ha rai jo la. Taiko ba, taiko ba, cha pa se. First bout in favor of Green Belt. Poi ngao sho, ngao sho pang wa. Khuture de hada ju bu ngai pang wa ma. Second bout hai haota nu bide. Second bout in favor of Green Belt. Poi sho de, kho sho khe de, mai sho na de le, le khe de. Iraimai puna pino, Veitilu. Veitilu. Ichanamai puna pino, Nane Sodu. Veitilu alia Sodu. Haota lai de. Haota nu bide. Veitilu alia Sodu. Pi hai no po na bide. Ni rai thumo bu jo ba bu jo ma tai le do ho ta ke de. Ai le do ho ta ke bu de. Rai thu la ke ma hai no. Toilet chi kha de. Minute ahai ta nu bide. Minute ali bide. Minute ki pha le pui sa mai le pui te la na ta ma tai le na de minute asa ta de le. Ta so jo lo ba ha le. First bout in favor of Red Belt. Ni ha kache kai ma ha tale ta tau de be pu kau de le be. So hu hu la hel si. Second bout hai haota nu bide. Second bout in favor of Red Belt. Khou khe ma hai na. Dei be khe. Na chi me na pao so pi mo eh. Khou chu khou eh. Iraimai puna pino Chuwe. Chuwe. Ichanamai puna pino David Vailu. David Vailu. First bout hai haota nu bide. Taile niu thaso po ta kui pi sa bula. Minute ali ta nu bide. First bout hai in favor of Green Belt. Police la so, no, sole po. Iraimai puna pino Pawe. Pawe. Ichanamai puna pino L James Vailune. L James Vailune. First bout hai haota nu bide. Hello, lapai na nu, Mister M Haba. Ni dai ni bisa lisi nu ha station ko dauli kalo lai. M Haba. Mai taruna le ngau le za, hai kau le pau le za kau le. Photo he. Minute ali ta nu de. La khonu, ale la khonu ta de. Minute ahai ta nu de. After ta le ni na hai na ra ba la he. Ele ta de. Kale no ma chi ya baba. Iraimai puna pino, Lucky. Ichanamai puna pino, Lucky Sen Vailune. Lucky alia Lucky Sen Vailune. Haota nu bide, first bout. Minute alia ta nu bide. Minute alia ta nu bide. Ahai ta nu bide. First bout in favor of Red Belt. Second bout, haota lai ne so da bide. Haota de. Second bout in favor of Red Belt. Acha. Iraimai puna pino Maso. Ichanamai puna pino Salune Revene. Okay. Maso. Nile acha shua la, ya acha shua he. Ma jinu to atu bale, shua shua bale. Haota nu bide. First bout hai in favor of Red Belt, Maso. Second bout hai in favor of Red Belt. Lawyer is on the way. Mr. Lawyer. Iremai puna pino Mason. Ichanamai puna pino Hene Kulu. Hene Kulu. Hao ta na bide. First bout hai in favor of Red Belt. Second bout hai hao ta na bide. Thasu ju tele na hao ta hai de. Second bout hai in favor of Red Belt. Mason. Third hai ja. Iremai puna pino Pawei. Pawei. Ichanamai puna pino Michael Vepo Victor. Hokailo, Hilihu nou rao rao peu. First bout hai in favor of Green Belt. Hokailo, maile, Hilihu nou rao rao peu. Volunteers mai ne pia kua de, ye kua vei shi vei la, ahi permission puo sai ku la de. Sai kua ma, zipisho. Second bout pe hai pota nou de. Mahai nou tsü, tsü hui de. Yo lu tu na la tsü tu le. Tsü la yo, tsü ke pao pha de. Second bout hai in favor of Green Belt. Natumai du lai cha sa de sho. Lai ha sho ile da den po ju le be. Iremai puna pino Kuve, Ichanamai puna pino Thaikho Dahana. Thaikho Dahana. Ala Kuve pu henu. Baka kideko chebi pola de. Iremai to hi papasi ale. Iremai to hi hai makai hete poji chance pi bela. Tsünou pone shua biji mai tao lu pole mambala. Hello. Lip la nu biji em haba. Ne hai vo hao nu bi moza le sino. Ne darka sho nu be pagale hai. Poji bi hi ta ve vla bi hai papasa nu be. Kalo. First bout hai hao ta nu be. Korong hinu light cut off today. Main line cut off. But don't worry, generator is just ready. Lenu ready so kai nu we. Minute ali le ni we lai. Pahana rising. Let's see pretty girls from Chonamai side. Pretty girls, oh, kalau nu biu ke. Hello nu biu ke, pretty girls. Nu i tokol si da zi i pahin topa biu ke. Tokol si wi doso nu, doso luso tali hi. Doso nu, doso ta ju, luso ta ju tali hi nu, pretty girls ta to le. Ngau lai. Oh, come on, man. All the sheep, glory to. Kaidaki kapulai moi. Zaivi sehupupa laki idalai. Sehupupa zaidulaiki. Nilitu zuzu ahi pamo. Inu tsuzua nihi paolai lesi vori zai zetawa. Sehupupa zaidulaiki. Zai vui sehupupa laki idai belai sehupupa zaidulaiki. Come on, come on, come on, generator starts away. This is a lot of delay, come on. The electricity just went off, and then they're preparing to use the generator. Actually, the current is back again. I mean, while they are preparing for the generator, the current is already back. Kui, Kui, I want to see you in arena, bro. Yes, I'll be also there. When this Ngari ride lomai is over, I will also join. I mean, I will also participate. Ya lulai. Actually, Come on, man. This is a lot of delay. I would have seen. Ninu lo le so, le nu pa ge. Lo so re, lo, tsu maha zai ve de. Ngari me poju ngao vege light arrangement nou vei mde. Le generator da ready le nou puke kakhai hinou so e so connection so ju ta so so lu mo tele tole lu ve he. But Namai kumoi, namai. Namai kumoi. Ngimai, first ni Semai, Saranamai, sorry. Semai, Ngari, Oinam, Somai, Khumai. Tenu ale dangi me sa ni achu vege. Six villages vege. I forgot one. Six villages turn up. Actually, it's six villages. Saranamai hai Ngari, Saranamai pochili no Ngari me pota be hi. Long way to go, actually. Arrangement chu ready be le no pao hai no chu. Arta chu be da hai. Lat khai de no. Aiyo. Hello, no, dap, dap, you know, joke, so tan, you know, dap, you know, jokes. Hello. Mai do khai ve de, light tai de la khai ve to lu mi. Mai su breakfast ha va so va de so. I re mai to ha de. Poju hai no akhai sa bala. Tsunu. Tachu hai program hai suddenly change over there. Tsunu. Mak kai khele bale be ana municipality la vano hai lo dole. Program hai dole slight change over there. Tsunu. Chu live video lule za ile kinapa. Thabe tse sa bju ngi mai tao, tai le pui sa le, ngi mai tao no, talo pu po le za kalo lai. Okay, so Ngari mai tao bala de le. Ngari Raidulumai tao, so bala de, so bala de le. Te Oinam mai no, talo tai le bala de. Tao pa pe. Ile kinapa sa bju ngi mai tao. Nile khe mai so dalu no Bupul zaka le, le pojuvi. Raimai alia ichana mai poju hi result live value mo anu, puli mo anu bu hi. Tsano leve result la pui vila, alia. Raimai tao nile kime la pahina chop this le za mai la jo khai zile khai ta shubo. Dosho no parala ale pe sau lu so lai no. Khai ta ba pe hai pasa no be. Nile kime no. Hau za be be. Ji no be be. Sau da khai ye. Ile youth office ino. Taosho take, zübi take, sa take ye, taino ko. Taosho, züsho, village kalo sho lai na papa san be. Inyi me kino ka biju hai. Na mai class 10 ala 12 mai tao no ku baba e tsano. Oh, ichana mana kya. Pile best no lo po ve o pe hai request anu be. Pore me bidel de te sho sho no chance pe khela choose le na ni me to pola lo pola ju hi. Ichana mana na kha no de ki le ko ki ha ko tha bi ju me to. Tai to no lo po ve o pe hai request anu be. Le Raimai hai ichana mai po biju result hai poisa sa le ichana mai no win adai. Raimai no win achu. Tsüsa draw no adai. Result hai de le no be. Inyi mena talo anu bide, ichana mena kya na kha kha no. Poke ve o pe hai pa pa sa no be. Maga mo de, pola mai talo de. Inyi me puna jino. Voko pu. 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 Ala icham na puna pino. David. Vailu. David Vailu. Sarai lu re no. Au papa le no la dau le so de. David le kalo le. Phuba mai vem de. Phuba didn't turn up this time. Le, Gideon, Gideon. Gideon. Gideon ni dai ni bisa ni, ni vei le first aid to. Acha. Dau de. Acha. Bala, umpire. Mr. Jack. Mr. Jack. Ni dani bisa. Ni dani bisa la paina cho abde sele za ni hi first aid busi to. Lesi no ba le ha station pu. Cha ngau le de, kau le se de. Acha, wrestler maitao hi post jale. Pumundeno, nile kemai wrestling belt haide, eja solo. Acha, first pao hi, i pao chi mi hi. Pase, ba le whistle pui de sele pui da ha mo be, pao pasa no be. Pumundeno, nile wrestling wei belt haide check so tulo. Bakale. Ebe so de so. Ebe so am de le no pangwa. Okay, ino parasa le no first bout, ala second bout hai. Chile ano bide. Both the bouts hai goes to in favors of green belt. YouTube live hi ji abi maitao. Ala shim de le za le shino commentator male. Recommend so yo. Ala hadene shi le si de. Lashi mde, dasun shi mde, lashi ta, ORS ta to emono lashi mde, jo lashi ha de. Velo abi de. Ichana mai puna puno Abraham Dapu. Dapu. Ingi mai puna puno Pungu. Pungu, okay, bala de. Ni ha so no pode o, i refreshment to aye. Hau ta no bide. Pungu ala Dapu. First bout hai in favors of red belt. Second bout pe hai red belt no vale anu be. Hello. Semai, Saranamai alia Raimai, Ngari, Raidulumai, nile, poche bidama, nile hai khatawe sho, nile we rest house hai, rest hall hai, chu wrestling arena thalo, the upper youth office ini arrange so khawi he. Nishino taiko rest hall ino, dosho shuna no, valino, ya we program ya, bilino talbla, ju hai Raimai alia Saranamai to hi pasai. Ingi mai puna pujino, Rahungu. Rahungu. Icha mai puna pujino, Nane Asave. Okay, Nane Asave. Alia poju hao tamode shemai le ili nou ili vei rules alia regulations tao announce hao tali hi vei lumota ma tao le bue. Ili vei ju vei lupao, chanamai lupao 2024 hi rule tao le hai hai ano alia khai bu bai rule tana za. Leshi nou mai vision civil zakal lai. To show va tar lia so ana problem tar lia create so shi. Po mai thibai mono, va vai bu khe, shemai khe ala vu, local mai ta ala vu. Poju hi thibai mono, dosho ta the lupao chemo kute hai problem tar la create so this is a mai hona pu, mai hona pai hi sana thiki fine hai tala ju hai. Nale mai vei registration hai, national rule hana khino, hai vei zakal lai. Mai tar nale volunteers mai tanu. Ngalu no, ili vei notice hi vei this is a, ili hai action hai pu vei zalai. Pai rao tar le, mai zava thibai mono pai rao tar le di chu hi jadu ngao vei moju ta khe ngao de sel za action hai pu lai ju pu hai pao se. First bout hai green belt nou vei le anbe. Second bout hai red belt nou vei le anbe. Local mai tanu discipline hai maintain sou zakal lai. Ini mai puna pu jinu Benedict. Ichana mai puna pu nu. Tao. Thaikho Tao. Sakhiave hino time hai waste sou ju hai palamoe. Le hino pause hinde sakhiave hai field hilo mode no pamai pamai ve sou to sou no sou to lo. Time hai waste sou ju hai kache ka. Khumai alia ni ahai village ahai bu hai tsa no wrestlers mai to no time hai waste sou mo le kal lai. First bout hai in favor of green belt. Second bout hai hao ta anu bu kha de. Cha, second bout hai goes to green belt. Pause ngai hi jo ale chanamai hai plastic free village ale no declare sou hi mai tar na le plastic hai holo halo dukan sou mai wu she mai wu local mai wu plastic hai le lai thula ju bu hi dustbin hi bu lai thula ju bu hi lai thung de sho di chu hi holo halo plastic ale ku diang la mo ju bu hai mai shi pause. Inyime puna pujinu Leo. Le, le. Ichaname puna punu Bune Sane. Bune Sane. First bout hai, green belt nu vale anbe. Second bout hai, hao da anbe hai de. Ball ko jab cho pe hai. Second bout hai, green belt vale anbe. Wrestlers mai tau hin pause jo ale. Necha mai no lo pause tele hin ne. Dala ra tara la pe vu le sino. Pe vu shu pe pause no pe da so ga le le necha ma. Suli no ha pe so ba ga ne no suli no problem tara le pa le ve no. Ha pe ha dole ho ka lu bu le ve. Dole avoid so ve pe ha pause an be. Ka lu so. Inyime puna pujinu Sone. Ichaname puna punu David Radovei. First bout hai de, red belt nu vale nu be. Phaomai, Phaomai, ha, ta Phaomai. Chu ni me ki pa polo na ngau kholo na ku po ba. Phaomai, Phaomai. Second bout hai, green belt nu vale, 50-50 each. Inyime puna pujinu Victor. Ichaname puna punu Da, Navei. Da ha Navei. Tai li chu bi ne ya, pa pa sung ne. Hao ta nu bi de. Navei ala Victor bei. Ni me chichi ma ra lam pure he. First bout hai red belt nu valian be. Second be hai red belt nu valian be. Ingi me puna püzinu. Thano la ve sumo e. Dingu. Ingi me puna püzinu Dingu. Ichana me puna püzinu. Ha? Bernardo, David Bernardo, Bernardo, David Bernardo. Ya, baktum lan. Acha, first bout hai. Ingi me puna red belt nu vela nu be. Acha, second bout pe hai. Green belt nu vela nu be. Ichana me puna pünu Jacob Ruve. Jacob Ruve, ala ingi me puna püzinu. Pungu. Pungu. Oh, lia baka le lu de. First bout hai red belt nu vale nu be. Red belt haida challenger maitao nunü-e. Green belt haida defender maitao nunü-e. Acha, 50-50 each, second bout hai green belt nou vaile de. Puh hai, baka chiki vaile de. Baicho. Ichana mai puna pinu, Ngaolene Vaicho. Inyi mai puna pinu, Victor. Lupo mo de no sake ba, vaisi bi, belt vaisi bi, check solo. Umpire nou whistle hon so bala ma puka la mo de pe pa wai. So nou pota mo de nou sake ba hai check so tu lo. Rui, thanks for coming back. Dapinu, Stephen ye. Lupo, hana matric thali bia de hi, lina pa, dapinu. Stephen matric thali bia de hi sa. Pui lupo sa. Kame me sa da. Acha, first bout hai de, green belt nou vailele be. Sorry, sorry. Pukhai tui mo de. I holo ju, oh, live chu pi ju ta ta. Ma de cho time de. Acha, second bout hai, green belt nou vailele be. Stephen, happy making a matric thali ko le. Stephen lu de, Rowan, Stephen lu cho. Stephen making matric thali ko lu cho. Inyimai puna pinu, Sangso. Ichana puna pinu, Salune Stephen. Salune Stephen. First bout hai, green belt nou vailele be. Ichanamai hai, Nyimai poko abi ju, mai kivi result hai de. Ichanamai nou win adai, win 4. Nyimai nou win ahai, draw adai. Mai ki poko ju ve result. Khuke mai hai ne. Second bout hai de. Red belt nou vailele be. Pü hai 50-50 each. Inyime puna pino Rakovei. Ichaname puna pino Benjamin Rakovei. Rakovei hantao de. Ni Rakovei ke. Thawi la bisum de. Rakovei ke, nya mota ke. Thang ka thang la ve ne za. Rakovei ke ke. Rakovei zutao, ra zutao. Pu hao ra ra. Raka sobe. Rakovei ke. Ra zu ke. Taina minute asü baiyu. Acha, first bout hai, red belt nu vale be. Hona be ne, hona ne ju ko ga. Second bout, hota nube de. Zalilo lo le, zalilo. Second bout hai green belt nu vale nu be, 50-50 each. Tilo. Tilo. Inyime puna pijinu Tilo. Tilo. Ichaname puna pinu David Vailu. David Vailu. First bout hai de, green belt nou vale nou be. Second bout hai hao ta nou be de. Second bout haina hai green belt nou vale nou be. Inyemai puna püzü nou, Pungu, Pungu. Ichanamai puna püzü nou, Timothy Debelu, Timothy Debelu. Nile ra winu pie pam de. Le, po de no chuku de po gu ya ni hai no download ta yu chika tu tu. Ta record ale. Acha, first bout pü hai red belt nou vale nou be. Second bout ha ho da nu bi kade. Chi, rai na de pa da rai je. Second bout be hai red belt nu vale nu be. Zhotao halo de. Inyime puna piji no Roping, Roping. Ichano puna piji no Thaisho Jurisen, Thaisho Jurisen. Habe a kha mai tao de. First bout hai de, red belt nu vale nu be. Zhotao ba ya. Alu ke tu ha du ta ya be be hai be hai. Maisha pio mala pore habe dele, tenu pio maisha tabe dele. Ni hao du sho Neymar de nu du ba he. Dur dabla. Acha. Second bout hai red belt nu vale nu be. Thang bu ya. Ali likha be, thank you da. Thank you. Laksang. Acha, Inyime puna piji no, Vakhaole. Vakhaole. Ichanama puna pino, Salune Stephen. Salune Stephen. Hampele matric thale be cho PU thale de. Kale lu, kale lu po de BA thala. Kai kai sai ta sho, zili sai lo. Kai kai pa le ni phai ba. Dai ji shu le. First bout pü hai green belt nou vale anu be. Second bout haina hai green belt nou vai pilo de. Dotu le shokho la le. Rui. Dalo dalo thau ta ko de. Rui ni ji mo ni Stephen mo hai lo ko ze mo hai piu kei jo. Inyime puna pijinu Luka Thi. Luka Thi. Ichanamai puna pijinu Ngaone Ruveo. Ngaone Ruveo. Danu ngao khai tom la hi re da. Jonu ngao ra ka hi pe na ko de. First bout hai de green belt. Green belt nou vale anu be. Hello, umpire mai dao, nele kime dadan bisa, lesi no nele kime mulisi la ne chozo ta be ma, nele be bu hai be ken chowi shu be papa sa ne be. Second bout hai be. Pota zo so de. Na bi ha ra jo tao, kao ja le bi tao kao e. Green belt nou vale ka de, second bout hai. Kao ja le bi tao kao e, bus le za takin kao ta de no. Kao ja do jo tao nou kao de. Inyime puna pijinu Victor. Victor. Ichanamai puna pijinu Thaikho Tao. Thaikho Tao. First bout hai hao ta nube. Acha. First bout hai green belt vale nube. Second bout hao hao ta sa de. Oh, taipu pa khai de. Acha, second bout hai na ha green belt vale nube. Ichanamai puna pinu, Hene Radoso. Hene Radoso. Inyimai puna pijinu, Thi Lukha. Thi Lukha. Habe halenu sokota tare. Na kan takude. Acha, first bout hai green belt nu vale nube. Second bout hai na ha green belt nu vai pilu de. Tuni, Tuni Thumba, Tuni Thumba. Inyimai puna pijinu, Tuni Thumba. Tuni Thumba. Ichanamai puna pijinu, David Vailu. David Vailu. Vailu puwe, chalu puha de. Ni chawe hai rai thole poko. Kau mo de le zo. Baji le tao ko chela. Kau de zo, kau de, kau mo de zo, baji le tao mo phola. First bout hade green belt nu valian be. Second bout hade red belt na valian be. 50-50 each. Players maitao hi paosü first aid medicine vei shi ha haini be doctors maitao nurse maitao available be. Alia physiotherapist mai available be nile va tarale daiwu mai vei shi ni paoshi mono ili hi report pui zakalai. Mai sü pola maitao talora sabla good news hai paowi sala. Zhou hai ili vei chief guest nou prize hi thuwe nou sana thiki le hai puwe mai vei shi nou ba tarale avil zakalai. Taisho phou hi high prize first, second, third thibe mono consolation asü thibe mono ta pai hi nou best manner a o khaji Bismarck nou best manner a puwe o. Pojubi hi jawe kapu hana hai pinu puki hi ve chau tsasunu prize hai puwe nou sana kai ngole puwe hi ta ba ta vul zakalai. Taisho a dusho pabe talaju hi, lusho talaju hi. Lusho ju hi ba tha kapu, sho sü kapu, sho sü ka mai ango hai sana thiche khi puwe nou money donate hai sawi hi. Putumai khako prize nga ba zamu ga na tumai ya prize a pui zü do hai pui ko nou. Sana thing o le hai money puiwi hi tsünou dusho ta thi zhou pui thibem nou dusho lusho ja prize hai bui ju bui hai paosü lusho sü kato alia Miss Mister paini lusho sü kaju mai ango hai sana thiche khi hai pui laju hai lusho laju maitao hi paosü ma zale tsünou na tumai pimai limoe namai limoe lusho sü kaju mai ango hai sana thiche khi pui laju hai paosü tsüta va nou hona pu pai hia. Kalo shidi lino mai vei shi ni ba tarale avil ke. Inyimai puna pinu Sangso Pungu. Sangso Pungu ala ichanamai puna pinu Nathan Sivel. Nathan Sivel. First bout haide red belt na wale anu be. Sa, second bout ha red belt na wale de. Lera so bela le makai khede poke anu bide, kili nu kai khede ve result haide. Ichanamai nu win angnu, inyimai nu ahai. Draw asa. Inyimai pona pijinu Dingu, Dingu, ala ichanamai pona pinu Dane Kove. Kove, Kove, Dane Kove. First bout haide red belt nu vale de. Second bout pi pota de. Acha, second bout haina ha red belt vale de. Inyimai pona pinu Victor. Ichanamai pona pinu Hene Dalune. Hene Dalune. First bout haide red, papui ma phade green vale de. Green belt pui de. Second bout pe pota be de. Na po ga pu no tui pia sa de. Second bout hana green belt no valian be. Inyimai puna pinu Samuel Thaddeus. Samuel Thaddeus, ichanamai puna pinu David Rado. Bernardo ma Rado vai. Nile thai ba vai sore be. Bernardo haide tai ne. Shosong ko de. Tai thele lele, pao ma mo lele tabla ize. Cha. First bout haide green belt na vale. Second bout na pota an bide. Ingim na mare ngu ku eh. Pu mi eh. Second bout hana green belt na valian be. Hey guys, awi phone battery hawi de. Phone battery hawi de chu. Oh, Romeo we, P Romeo. YouTube channel zi P Romeo le pi vi tai. P Romeo pi phor le na tai ni ju bro. Battery low ta de. So hey, bye. Thank you for watching. P Romeo we no lo ju lo zakal le.